Ora che se sa, a l'Emisfero i doveva asumere ogni 15 operai, ghe ga dito, su un down. I ga asunto un balbo, poareto. Ma no, scusa. Ah, va ben, no ghe xe problemi. Eco. No, e i ga asunto sto balbo e el diretore ghe fa al capo de l'Emisfero, ga dito: "Falo lavorare", ghe ga dito. Va ben. Dopo 15 dì el diretore va da sto qua e ghe fa: "Ciò", ga dito. "No, go dito, lo go meso", ga dito, "lavorare là al reparto pesca", ga dito. Sto qua va de nascondon, va a vardare cosa che el xe drio fare, no? Reparto pesca. E el ga visto sto qua che ghe ga dito che na cana da pesca a un cliente, e che ghe faseva: "Capo, varda che solo co a cana no te peschi mia, sa", ga dito. "E ora anca mulineo col filo e galegiante, piombi e l'amo e casetina de atresi de ricambio." "Va ben", ga dito. "E dame tuto", ghe ga dito. "E dopo no te vorè mia sempre pescare in riva al lago o in riva al fiume", ghe ga dito, "go na barcheta de ocasion qua", ghe ga dito, "che sia el mondo." "Vai, dame anca la barca", ghe ga dito. "E dopo te vorè mia anca far fadiga a remare co la barca", ghe ga dito, "go un motorin giusto giusto pa a barcheta", ghe ga dito. "Ma dame anca el motore", ghe ga dito, "Maria Vergine." E el ga portà casa tuto, cana, mulineo, atresatura, barca, motore. El diretore ghe va: "Sì, bravo", ghe ga dito, "bravo. Ciò, co na cana da pesca, va' roba che el ga portà casa, bravo", ghe ga dito. "E varda, diretore, che no el gera mia vegnuo pa comprare a cana, questo, sa, el gera vegnuo pa comprare i asorbenti pa so mujere. E ora mi go dito: Capo, visto che no te vè in figa, parché no te vè pescare?"